Kenapa yang saya injak ini? Coba lihat dulu. Ini agak keras tanahnya di bawah. Saya menyelam dulu. Wah. Wah. Dapat, ge. Inilah dapat jaring. Nah, ikan gabus ya. Besar. Ikan gabus besar. Coba nengok abang dah kami. Pegang kuat, jangan jatuh. Wah. Dah. Bang, mulai dapat sada. Beginilah. Inilah ikan yang loncat tadi, kurasa. Loncat nengge tuh. Wah, kurang ajar. Oh, je. Beginilah teman-teman ya. Ini ada teman-teman kita sebagian katanya kami menggunakan obat-obatan seperti air emas lah, Tiodan lah, kata teman-teman yang lain. Diajak ikut nggak mau, memfitnah jago. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, di mana pun kalian berada, inilah lokasi kami menangkap ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Enda mo foto jok mana. Temabu ge enggo dapet. Wah, en kemungkinan mo ue dapet nden en. Bagian mo model lain en. Warnana coklat. Lae rawang, teruh ruru en. Pate ruruna tanoh nen teruh en. Bagian nden kami sedang memasang jaring. Kune ge, enggo siap? Siap. Ya, ikuti kene terus katana. Langsung kita lue merakat. Ya. Kune ngo ke, enggo biasa ngo ke bagen muat ikan sangap parikan? Biasa mula bagen ngo, biasa mungkin. Oh. Kade. gelar nada muka. Lot mang ya, kade kendala-kendalana yang paling sulit? Ya, kendalana sebenarna mbue. Salah sadana? Salah sadana dalan merambah. Allah leh. Mengalai-ngalai pe lain apa te bagasna. Ngok ding tu. Tapi kune wen. Kimo due. Kune mang, lot mang ya kamina? Kamina luar biasa kamina. Ikanna mbue. Mbue du. Kai ikan kade hamin ge ikanna? Macam ikanna, mulai dari temabu, bujuk, bacek. Allah. Sepat siam. Pokokna macam ikanna. Pengalaman-pengalaman yang sedih tah kade begi? Pengalaman mungkar en mbue. Pata lowar mo. Opa. Ya, harap ikan kepek lowar kerawang. Kerawang du. Kerawang macam. Nipe du. Nipe. Allah, ya Allah. Pelin gendala. Usman Sambo lemas kakap. Kune ngo. Hangat be. Sanggup deng manggiaken pe. Semangat deng en. Semangat tu. Cuma cuaca en luar biasa. Panas. Enggo mo model laena. Enda lokasina tepatna di Lae Pemualan, Kecamatan Rundeng, Kota Subulussalam, Aceh. Bagen mo kaum beak. Ikuti terus cara kami mengalai-ngalai en. Wah, en adinda kami, Ida aja deh. Terlama ya mengikuti live Facebook kami ini. Ya, selamat pagi Tuan Guru Mawardi Lingga. Imo enda seninaku Tuan Guru, tole kami mungkah, be kau di Lae Kuku tuhna. Mbelang mang lae en kira-kira lot 8 meter en. Mungkah tole senina, mudah-mudahan lot gia dapet. Enda merah ajalah. Beginilah bunda. Ya, Bapak Karni M. Suekarni. Selamat siang, abangda kami Chandra Imana. Mohon maaf en bangda, maring bisa aku roh tandang mbah ya abang en. Enda kendalana cobaan bertubi-tubi kira en. Bagen mo kami bang, mengkais pagi kian. Bang. Enda langsung aku enggo turun mi lae, lae kawang en. Nah, enda kedalamen lae en. Luar biasa bagasna. Hai be. Rami lah, pati ramina. Rami, seru. Ya, Tuan Guruku, Tuan Guru Saripudin, Arif Saripudin. Guru. Bikin merako Guru. Mungkah. Oh, ngene pe mungkah dikataken enda. Mara mungkah kedep ngo laena. Enda laena pe pati bagasna. Mengkeneng nungo kami en bage sisilo. Bage sisilo, bage lowah, bage kawang. Hah, buaya mbiar mang aku nebut. Hai. Dauhken Tuhan mo gia dari segala bahaya. Orang nenge mungkahken kaum. Lejana pe luar biasa da. Ya, selamat siang Dharma Parkis. Hai be, bagen mo kaum tukang. Sambil langi-langi en kaum. Nah, bagen mo seruna kaum. Langi. Di lae kawang en. Bagen meraki kaum beak kami karinana. Enda posisina Tuan Guru Mawardi Lingga, seninaku, senina kandungku, di Lae Pemualan di PT BSL i. Parik-parik beko i. Waduh. Ikan kai didapet di? Oh, ini. Duh, orang teridah, duh. Enggo dapet menggel sada ikan bacek. Di Lae Pemualan enda Tuan Guru Mawardi. Bisa banyak cendok dah. Bagen mo mang kami main film. Film YouTube kami, ulang ke lupa kaum beak kami karinana. Gelar linkna tu pe channelna Usman Sambo. Film-film kami ndi mungkah, mengkeneng, jaring, menggel. Dukung kene mang kaum. Dukung kene dengan subscribe, like, dan komen. Oke. Wah. Dalam kali ini, teman-teman. Rawa di bawah ini. Airnya rawa. Ade oge kami ndai. Nggo gebak-gebuk. Itu aktor film kami, Usman Sambo, yang punya channel. Taboh ngo buka YouTube, tengen Usman Sambo. Video mungkah. Luar biasa. Luar biasa. Tengen sang YouTube Usman Sambo. Mbue da Usman Sambo mang sendi, tapi Usman Sambo kalak mungkah filmna. Kalak menjaring, kalak menggel, kalak mengkeneng ikan. Ndauh nengen kaum. Tengen di YouTube, Usman Sambo. Mara masa ate ke kaum, atau pe kami akap kene video-video kami en. Ulang kene lupa kaum beak katana, jehe wak julu. Subscribe ke mo, like dan komen. Ulang ikut ke sekali-sekali adegan kami begen. Ulang sekali-sekali ikut. Mara momoh ngo tendi, ulang ikut dah kaum. Nan merarun, kiseken setan, jin, hantu belau. Dah koi. Enggo keneng ibang kami hari. Lo dapet kaum. Ai be. Mungkin merah ke kaum. Kadang-kadang orang lo dapet. Ulang ikuti adegan kami en. Berbahaya. Jake ne kune, jake berani. Mara lot kalak mengise. Kune mo asa ora berani kami kaum. Kule orang ngone lot mang dah. Mang kajo yang tepat en kaum. Mara tepat ngo. Tebain mang barang gen kaum. Cuman kune bain. Gimana lu be? Enda Usman Sambo enggo mekeneng. Sang tohi. Dike yang gope. Lemang tekaran. Bagen seru kaum. Berpetualangan, lebihen kami bagen kalak Amerika en. Lebihen bagi turis. Kata aku kalak turis Amerika nai ora berani bagen model lae nen. Ulang dah tekewok senina. Mbiah mang raken. Demi Allah, sembiah aku ya. En lae nen. Ikan kare. Allah le. Betul ya. Mbiah ngo kami nda senina. Demi Allah sembiah. Dapet du ikan kare senina. Ikan kare. Ikan sepat. Gigi ya. Mbiah ngo kami nda senina. Tapi gi mole. Didoaken mi Allah Taala niat-niat tulus mende cari rejeki. Ulang tekewok sekali-sekali kaum. Leh dah. Ulang tekebur dike pe berada, bangsa dike ulang tekebur masa ate. Si tekebur imo moyang ate Allah e. Moyang ate makhlukna, moyang ate Allah. Mara bagen ngo model la tekebur tama ngo, nggo digolong nipe barinen. En mbiah kita model lae nen. Nipe sawa, nipe anakonda. Nangkatna laena warna coklat. Dapet, dapet. Ikan kare kelak ne. Luah. Sepat siam mo tang, ikan kopsi. Kopsi dari luah enggo. Enggo, nggih. Ndekah dah video kami en kaum beak. Le dah, habis paket ke nan. Ya, Tuan Guru Mawardi, habis paket nan dah. Tapi orang habis paket, mi kam pe toke. Bagi adinda kami ida aje dehen pe toke mbelen mangen. Selalu mang lepen nonton en. Didoaken mang dah adinda, le dah be kaum. Allah, ade tuhap kari mang, ya Allah. Aduh dah. Mekemoh-kemoh, julu aduh. Oh, ya Allah, daohken dari segala bahaya. Tengen kele awe kami en kaum. Kune mang idah ke, meholi mang otong. Orang ne meholi nanda ngo sang awang. Ni kene meholi pe. Mbiah pe ngulen mengen. Nah. Kune ngo perasaanmu, Usman Sambo? Aja be. Ni aku mata kumbakang kowe. Cua mo dike. Iya. Ai, ya Allah, ya Rabbi. Gen mo kaum, ulang ikut-ikut adegan kami en. Bahaya kaum. Opa, en mus bagasna laena be. En lukut kare kelak en pe. Ya, kona ge mencokok mang nako sesekali. Mencokok mang sesekali. Lemas du. Jong kami sekali nen. En mo jaring kami ndai. Situk nai ngo ucen dah. Enggo la kosoh mi jaring. Kita lah wak-wak. Ora pituhu be. Tapi ndai pertama togong ora dapet. Wah, ndekahna ke menonton nen. Habis paket ke nan na. Ya, Maulana Perdosi pun masih menonton ya. Terima kasih, teman. Yuh, Kakak Asmalia pe tong mang menonton. Enda taman duk goreng nen, Kak, sam kas krimen. Ngobok goh nen. Yuh, Bunda Mera pun, ya, selalu nonton, ya. Kalau dapat banyak, saya siap menampung ikannya, ya. Benar dah, Bunda, jangan bercanda. Ya, insya Allah. Kalau banyak dapat, ya, saya antar nanti. Kenapa yang loncat tadi? Insya Allah. Tunggu aja ya, Bunda, ya, insya Allah. Saya antarkan nanti. Mudah-mudahan banyak dapat. Terima kasih doa Bunda. Terima kasih atas dukungan telah menonton live Facebook kita ini. Inilah jaring kami tadi. Enggo mang ngo ndeggoh mang kira be jaring ndai. Ih, ikan kare, Us, Us. Wah. Aneh memang dah lae nen. Laena lae rawang, tapi lot ikan temabuna. Airnya air rawa, berwarna coklat, namun ada ikan temabunya, ikan sungainya. Biasanya kalau airnya seperti ini, ikan apa cuman ada ini, sepat siam, gabus, dungdung rawa. Enggo soh kaum beak kami katana, sudah sampai ke jaring yang kami. Oh iya, ya. Tentang, oh, ya Allah, ya Rabb. Loncat ikannya, teman-teman. Ya, itu. Oh, ya Allah. Loncat ikannya. Perjuangan ini. Kenapa yang saya injak ini? Coba lihat dulu. Ini agak keras tanahnya di bawah. Saya menyelam dulu. Wah, nggak dapat, teman-teman. Ke mana dia? Kune? Dapat, Ge? Inilah dapat jaring. Nah. Ikan gabus ya. Besar. Ikan gabus besar. Coba nengok abangda kami. Pegang kuat, jangan jatuh. Bang, dapat sada. Beginilah. Inilah ikan yang loncat tadi, kuasa. Loncat nengge tuhu. Wah, kurang ajar. Oh, je. Beginilah, teman-teman, ya. Ini ada teman-teman kita sebagian katanya kami menggunakan obat-obatan seperti air emas lah, Thiodan lah, kata teman-teman yang lain. Diajak ikut nggak mau, memfitnah jago. Dibilangnya pula kami resep, pakai obat apa. Udah beberapa kali di-live-kan di Facebook saya. Kurasa matanya itu buta, nggak nonton dia. Maunya mata itu gunakan, tengok. Kalau memang dia dikasih obat atau air emas ataupun dikasih Thiodan, pasti ikannya melompatan ini. Berenang-berenang. Pasti ikannya mabuk terus. Ini mana? Coba lihat. Mana ada mabuk ikannya? Nggak ada mabuk, teman-teman. Janganlah memfitnah orang, ya. Bukanlah sama teman-teman yang nonton di live ini. Ada teman kami sana yang usil juga. Katanya nggak percaya dia. Kami konfirmasi, yuk ikut petualangan kami nangkap ikan secara manual, cara tangan kosong kami bilang. Hanya jaring ajalah apanya, senjatanya. Kami konfirmasi seperti itu nggak mau. Namun yang sebagian mulutnya itu ya, resep lah katanya, dikasih Thiodan lah. Allah ya Rabb. Inilah hasilnya. Ayo kita angkat bersama-sama. Kadang-kadang banyak kami dapat, kadang-kadang sikit. Beginilah. Ini ikan gagah gelarna en, ikan gagah. Ya, ulang ko ndi, Us, soramu dah, Us. Ikan temabu. Leket. Ikutin terus, kaum beak. Hah? Oda lah, jangan makan be. Gojong kan, gojong. Tangkap ni jalan cepet ih. Pindah lokasi nomo. Nah, pindah lokasi kita tuh. Terima kasih kepada teman-teman kami semuanya yang sudah menonton. Adinda kami Ida Aje Deh, Maulana Pardosi, Mawardi Lingga, Tuan Guru Mawardi, Tuan Guru Si Kombih, Bunda kami Merah Ajalah. Saya salut sama Bunda ya, untuk memperjuangkan dunia pendidikan di Kota Subulussalam ini. Semoga Bunda selalu sehat walafiat. Ya, Bapak Karni, ya, terima kasih, Bapak, sudah menonton. Abangda kami Munte, Chandra Imana Munte. Tuan Guru kami Saripudin, terima kasih, Guru, enggo menonton. Bagi en murah kene, Guru. Bagi pe katan kalak meresep nina, kurang ajar. Makna sompel babahna kok ikan bacek. Safwan ya, Safwan Safkoms. Oh, aku gelarna en pe da. Ya, enda ise ngen, Pak Gecik ngo apa ise ngen? Ya, Kadir Kombih ya. Terima kasih sudah live. Bang Jain. Oda bisa kusebut secara paksa ren, mbue sugih kalak kaum beak menonton en. Muya, enggo kami berangkat. Dike hasil tangkep mentandai, buka lah Usman. Abang Asmili. Terima kasih, abangdaku, enggo menonton. Coba buka gek cituk, asa mi tengen kaum beak tale karina di Facebook. Radang nen, sekalin. Ndamia. Di gen ndamia ningku. Oda terilah, terilah. Iya. Nah, coba buka dulu yang ada di jerigen. Inilah kata orang setrum ini, jerigen yang kami bawa ini. Inilah perlengkapan kami, goni. Di goni ini ikan. Nah, itu dia. Ikan itu. Ini ada orang kaum beak kita si lebban mencokok, resep kene nge, nina. Oda aku percaya, nina. Lagi kisena kalak Runding sekitarna. Kalak Runding, orang masyarakat Runding Pemualan. Kalau abangda kami Limin ini sama adinda kami Usman Sambo, wah, udah terkenal ini. Mbue kalak mencokok. Banyak orang bilang, "Oh, kalau orang itu nangkap ikan di sungai mana pun, pasti banyak dapat orang itu." Begitulah tanggapan masyarakat. Namun masyarakat, teman-teman yang lain, nah, inilah ikannya ya. Ada ikan kropsi. Coba ambil ikan kropsi itu dulu, biar tahu orang tah kayak mana ikan kropsi. Coba lihat dulu ikan kropsi. Nah, inilah ikan kropsi namanya ya. Kune sa bagi kami kata ikan kropsi. Oda kami toh bahasa Indonesia en, ikan kade en. Mara bahasa kampung ikan korop en. Korop gelarna en, ikan korop. Nah, enda ikan bacek. Ikan gabus, ini kutoh mang bahasa Indonesia ni. Iya. Enda mo ikan kropsi en, ikan kropsi mbue durina en. Ikan temabu. Coba cidahken. Dike ikan temabu ndai? Enda mo gelarna ikan temabu. Di mengkel tuhu laen. Aku jago deng geluh i. Ikan temabu. Nah, enda ikan temabu ndai. Enda gelarna ikan sepat siam. Enda bacek tong, berep. Ikan temabu ndai, lot pantunna en. Ikan singsing, ikan temabu. Ulang ko ndesing, kerna ko nambau sangkawang. Enda sanggoni en, otang setrum en. Enda otang setrum. Enda nakan kamen kaum. Sa percaya kira. Metrum dokke, meresep dokke ne. Mara meresep, lompat ikanna terus en. Enda goni en otang setrum en. Bekas ikan ni kaum. Sudah pesen mau emosi kita dah. Resep kene dok kalak tuh nabo dah. Mula diresep ngodah kon ya. Mula diresep pasti ikanna gawak gebuken. Bekas kami ndai. Jadi mula kaum dah. Kadang-kadang kasak dalam cokok, kulit jok main. Deba oda tuh nam jaga cokokna. Mbue cokokna, mbue mang dosa. Mohon maaf karina teman-temanku. Teman-teman Facebook, mohon maaf. Mohon maaf, beribu-ribu kali maaf. Lebih dan kurang kami tutup live Facebook ini. Namun sebelum ditutup, ini lokasinya di Lae Pemualan, Kecamatan Runding. Demikian yang bisa kami tayangkan. Mohon maaf lebih dan kurang. Kami akhiri dengan ucapan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.